Oi guys, nahu ne'e cerita ke. Sawati ta cerita nahu, aina nefa tekan tombol subscribe di channel YouTube-nya Man Channel. Wati si subscribe-mu, kapate hademu ngau wali kompe ke. De lain Honda la Dau ke? De Honda sia taho ke ni. De tabe kan lain Honda ke? Lain la Dau ka, Aba Man? De sia taho ke ni, pahu galauna ka ni. Ne'e keluar akal. Au bi un sia ka, mame. De au rawi hencara ke? Bang, gua mikir. Ira, mada ngoa pusing e, ngoa putusin dou ne'e poda we. Au si pika mbanga asa ita ke? De wento adeku ni. Au kai wento ade kan, biasa aja. Ita ke. Babau ku putusin kai ba dou ne'e nggomi? Ndake si. De ngoa pu nahu ke kura bade. Ndake si. Siapa tahu nahu ke loa bantu nggomi. Ndake si. De ngoa si. Ndake si. Au si cerita, kombi loa pa bantu nami ke, alumu namanya juga lenga ni. Ndake si. Lenga, bau. Iyo, de ngoa pu nami. Loa cerita mada ita wali asalna. Masa? Bungo randa asa nahu. Iyo, ba sodi bungo kanake ni. Iyo, wajar lah. Babau si putus kai ba dou ne'e nggomi re? Iyo, ndake si. Weha mada pangaha kalo sabua, ro wi'i cili mada si pangaha kalo sabua re. Ede si putus si tia mada re, ede si. Hui. De keras ipi pala dou ne'e nggomi pala. De berarti nggomi galau ni. De galau banget mada e. Nggahi galau, tadi'i kuta ke mai ka bade kai galau. Ita ke wali pala lebih menyakitkan pala. Ni be menyakitkan? Be menyakitkan lo ngaha si bake. Ira, ake poda menyakitkan poda make ke. Iyo, indo dari iyo ma ulu ngaha pake mesin si wadem si. Alumu juru si buaya darat. Aina paman, aina paman. Ni. Bengke ne'em lo. Watir, watir, watir. De, de. Dau e, Aba Man ke, banen ke nggomi ke. De ndain ke wa'u ra wi'i paki ba dou ne'en ke. Ilung bedel ya. Ba loa mai nggahi tonggoku dou lo, sia ma bou ro nggori putus dou ne'e. De. Lain Aba Man ka doho kai? Be, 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 be? Dah ka? Kau mai, kau mai, kau mai. Aba Man, mai oi. Kore rece angi kau ndawi video ndai. Kore viral ndai. Ndadi ulu nggomi sama la kote op sudah sempurna. Iya, iya. Ngena biakan hore. Iya, iya, mau apa? Mai do tara, mai, mai, mai do tara, do tara. Au si mendat ike. Bune kam lan cerita ni, oh, ita ma kau nena video ne'e viral ede, mada ro we. Au? Ma ne'e viralku? De iyo, iyo. La, la, ora apa le fani ma ne'e viral. Ita ke nggara dou kalai di rece, nggara mada ro ti di rece. De ese nawa nggomi ke. Ne'e viral. Ma ne'e si viral, viral kai ma taho. Aina batu viral dou makalai ka, viral kai da bareng nggahi maringu ka, viral kai ma taho. Iyo, iyo, iyo. Ne'e viral? Ne'e ni. Ni mo dap ne'e viral ka. Ka, mete ese ka. De langi wa. Aka re, lain mete. Nah, de lente bara ha? Ina aka mana lo na. Oh, de kabel telanjang ni, Aba Man? Ya, mete kabel telanjang ka. Eda, eda, eda. Nah, weha u terus ede penggempel kabel telanjang ka. Dijamin ha pasti viral nggomi. Aman? Nah, aman romo si kan, haru aman ka. Aman. Nah, ede si. Nggomi penggempel, nahu ni syuting tawa. Jangan dulu ni berita lo. Romo jago ne'e ma hade si kidi mada. Nggahim ne'e viralku ni. Pahumu salal foros pe, da ma ne'e viral.